Kopi we, koe seng rongko ho tong. Oe, mai e. Mai ge, lonto bon ho de. Nia ngok se? Mai e. Toe ngo duat hau bo ko? Rame poro main nang ni lagi. Sampe gerak tana. Nggo tae laku bo e. Toe ngo duat aku bo ko. Ai, ole markal taut. Sala kata mai so'o sili ka. Ole markal keta taut. Pande koe kopi manusia mejeng kopi tadi. Mulai mejeng sai daku ga. Ai, mose kartu di kae. One nia keta taung seng. Aku di weli rongko ce bungkus. Weli rongko di hau, one wie ce bungkus. Asli. Pusing saya. Hai, kae, pusing ata acu di? Mejeng sai daku tunggu manusia. Neka ba kopi hitu ga. Asi pande kopi manusia hio ne. Aku beti keta sai. Poli ba rongko nganceng aku one saku le ho. Pat le muku daat ho. Acu, kole le ga. Poli mulai putar. Abe. Be bisa so'o sili de. Au masa kopi ho ga. Kosek ndak rongko ho. Ai, ongga ra ata laku manusia ho ne ga. Oe, kae, asi mesing nggitu ta, kae. Ise so'o, oe. Ai, sai, asi keta kae anak koe, cama le losa kami cerita.